Javier Ramos Jayuparu, jupax khaysa provincia Ingavi, jisa, Jesús de Machaca tuqita purnuqtaniraki, niyawa, jupanakaxa yasta qina qinxa kuykuntapxarakini uksa tuqiru. Kamisaki, jilata Abdón, aski jayp'ukipanay, kunjamakis wakt'ayaskarakta, domingoruwa jumanaka tuqt'asipxäta, ¿nicha? Aski jayp'ukipan, jilata Abdón. Yuspagara, jilata Freddy, ukhamaraki kullaka Nancy, askirusin katuqt'apxista, nayaxa ch'amacht'awañ muntwa machakiñunakaru. Janiki chuym jiwt'ayasiñänitix, ch'amacht'akiñäni, kunjamatix achachilanakasax mä aski yatiyäwi, mä amuyu, ch'ikhi amuyu, utt'awi, esto, Jesús de Machaca uraqiruxa, ukat ukawa, nanakanxa ch'amacht'aw utjaski, machakiñunakax domingo nanakax taqi chuymapin tuqurt'apxä, jilata Freddy, jumas chillqt'anisma, purt'anisma, anunt'asiniways, tuqt'aniways, namays muyt'aniways, naxa qinachuxa, porque nanakan uñt'atawa danza guerrera, kunats nanakaxa machakiñpach municipiopachaw tuqt'asipxirit uka uruxa, hasta utar qhipariris uka urux qina qin tuqt'asi, jilata Freddy. No, entonces, jiwat uka tuqurt'apta, jumanaka uksa, ya sea, ya nanakan hasta kant'asiñaw utjixa, qina qinax uka urux hasta mamanakas tatas taqipiniw hasta mä, sañäni, composición de la música originaria, jupanaka ch'amacht'añatipxi ukat, anchita amt'a, a ver, mä canción utjiw qina qina qinachuxa, sañäni. A ver, anchita amt'asï, jilata. A ver, kunta, entonces, allin uka uka uruxa. Uka urux hasta kant'asisaw mallkunakax nanakaw, mallkus originarios de la comunidad en el ayllu, en la marca, y hasta nanakax mä wawakiw ch'amacht'apxtxa, ukat alwapiniw wakicht'atäxani, ukat ayllu plaza nanakaxa, kunasatix 1642 ukax utt'asitayna Machaca marka uka sutimpixa, ukat ukax 12 ayllu ukax utt'asitayna, ukat ukax 12 ayllu jach'a plazanxa sayñaniw, jilata Freddy. Janiw uka urux mantaraqañäkitix, uka utamäkaspas jall ukham, dueño uraqimäkaspas ukham, uka sayñapax. Entonces, nanakan alayanxa, alay jilatanakaxa, por ejemplo, jilatax nayraqat p'iqipinix, nanakax cuerpor uñtata, jaqi cuerpor uñtat utt'atätaynawa. Ya. Nanakan Jilatiti, Qullan Jilatiti, ukat khurux Sullkatiti, Ch'ama, Achuma, ukat Kuypa, Parina, ukax suxta ayllux. Jilatitix p'iqi, ukat Sullkatitix kupi kallachi, Ch'amax ch'iqa kallachi, ukat Achumax cuerpo, Kuypax ch'iqa kayu, ukat Parinarak kupi kayu, ukhama utt'atätayna. Aynachilanakax ukhamarakiw, Qunqux p'iqi, ukat Yawririx kupi kallachi, Qallax ch'iqa kallachi, ukat Titik'anax cuerpo, ukat Janq'aqirakiw kupi kayu, estirakiw, markarakiw, ukat ch'iqa kayu, ukham suxta, suxta, ukax utt'atätayna, achilanakax ukax. Aka pacha saräwiru, pacha uñtäwiru, ukham utt'atätayna, ukax castellanarun sisnawa, está relacionado a la cosmovisión andina y basado en la cultura de la vida, sisnawa. Askin qamasiñataki, jan jisk'achasiskañatak, jan junch'ukisiskañatak, ukham. Wali aski, ch'ikhi amuyump amuyt'a utt'atätaynaw, jilata Freddy. Entonces, como nanakaxa domingox tuqurt'asipxä. Entonces, hasta taqipiniw uka uruxa, municipion ukaxa, hermanos concejales, ukhamaraki jilata alcalde, ukat jach'a mallku, jupanakaw nanakarux jurado calificadorjam, nanakarux, ayllunaka pasakipt'apxä ukham. Ukat jichhürunaka mäk'it jitjtatapxtwa. Alay hermanonakaxa, ukaxa Santo Domingo uksa tuqin jupanakax tuqurt'apxarakïn, ukat aynachanxa tayka markan tuqurt'apxarakï ukham, ukat ukax hasta ukhar jut sar ukhamakiw nanakax qamart'asipxä domingo urux uka. Entonces, hasta uka urux nanakan jach'a, jach'a phunchhäwipinipi amt'asixa, jilata Freddy. No, askiwa, askiwa, no, domingo urux ya está. Walipun jay ukan qina qinkamaki tuqunt'apxäta, ¿no? Janiw utjiti orquesta, janiw ni orquesta, janiw utjiti, ni bandas, janiw ni utjiti. Banda, janipiniw kunas utjiti, totalmente originariopiniw, ukat qhawankamaki ukax, ukat qhawax sañ munata. Ukax cuerpo jark'iritakipi ukax qhawax ucht'asiñätaynax, ukat ukax kullakitanakax isthapt'asiritaynax, nayra aski nayrax lichiway satätaynaw, millk'away jallkhum. Jupanakaxa, entonces, como uka thuqt'asipxanix uka uruxa, entonces, ukaw ch'amacht'awañ muntxa taqpach machakiñanakax, jumanakaxa uka urux qamart'asipxañän, mä wawak qamart'asipxarakiñäni, niya yatitätänwa, jallkhum, jilat alcaldes uka urux, jallkhum, hasta may muyt'añän sapay. Freddy. Waliki, waliki. Domingo uruw, ya está, khaysa Jesús de Machaca tuqin kullaka Nancy, thuqunt'apxani, ¿no?, ya qhawan, qhawant'ata, ukham. Yaqhip tuqinakanxa, thuqt'atamaw, kirkt'atamaw, chuyma ch'allxtayit kullaka, askin purt'anta, Kutaq thuqt'atamaw, kirkt'atamaw, chuyma ch'allxtayit kullaka, askin purt'anta, uñaqt'amas wali k'uchiki, ist'atitamas sank'aypanqarjam kullaka, thuqt'asiñani, ukhamay thuqt'asiñani, maran maykuti, ukhamay muyt'asiñani maran maykuti, ukham hasta taqipiniw, uka urux hasta thuqurt'apxax, ukham kant'asa thuqurt'apxax. Kullaka Nancy sist'askistana, kunati yaqhip kullakanakax aka monterit uskt'asipxi, kunats uskusipxi, kuna significadonis sasin saskänxa, jilata Abdón, ukaxa, qhanañcht'awayita kunjams kullakanakax isthapt'asipxi, uksa tuqin. Ya. Nanakaw ukxa mantenisipxta, Qullasuy markaxa, nayraxa aymaras, qullas aymaras satätayna, ukat uka qulla aymaraxa, manq't'asitamas qulla, umt'asitamas qulla, arst'atamas qulla, hasta taqikunay qullätaynax, ukat ukax qulla satätaynax, ¿no? Entonces, ist'asitamas qulla, si ukat ukax, aka monterxa, ch'iyar montera nawi, mallkutayka ucht'asipxixa, anchita, texton nayan qillqt'ataw utjitu, apst'iriskat wali, aski amuyu ukaxa. Mä uru descifrt'añän jilata Freddy, ya, taqpach indumentaria descifrt'añän, a ver, aka past'apanay, aka phunchhäwi, qhanañcht'apxamaw, nayan q'ala qillqt'ataw utjitu, kamsañch muni. Por ejemplo, aka, janiw nanakanak chikutïkitix, katari, es símbolo de manqhapacha. No, entonces, aka punchux, por ejemplo, nanxa, jichhüruna plomo punchux ist'asanawaytx wayruru, jichhürunakan, wayruru, ¿no ve? Entonces, akax liqi liq punchupi, akax, kunasati 1921, Bautista Saavedrax masacrapxitutux machakiñunakarux, ukat, machakiñunakax, aka uqi puncht'asisapi iruwichukip taypinakaru chukuntapxatayna, ukat, caballonakax tutukkipanawayasi, ukat, jani uñjanawapkititux, si, ukat. Eso sirve para mimetizar, pues, para camuflarnos ante el adversario. Ukatwa aka liqi liq punchux nanakax nayrax apnaqasipxirinxa. Ukat, pero liqi liqi es centinela del pueblo originario. Janixay uka animalitix ina ukhamakikchitix. Es un gran filósofo el liqi liqi. Parlkistaspas ukhamächixay, ukat abuelonakax parltkaspas liqi liqimpix ukhamächinxay, ukat. Educacionapi jichhürunakax janix uka thakhirux irpxistutix, yaqha thakhirux irpxistux, ukat ukham saramuchutätan. Entonces, nayata, por ejemplo, nayax aka q'ipixax, janiw nax libro q'ipt'atäkti, ni kunas q'ipt'atäktix, nayax comunarionakan ajayup q'ipt'atätwa, jilata Freddy. Nanx pasado awkiw wakt'ayaraqituxa, comunarionakanxa hasta sutitjama sarantix, hasta listaw sarantix, ukax sutipa, sutipa wawa, allchhi, khitipa, sutinkam, sutinkam, ukax, este, uñanchatawa, uka tunqu nayax q'ipxasta anchitax. Ukat ukax ajayunakamp ukax suma, este, qhanañcht'ataw, ukat ukax uknax q'ipxasta. Mallkutaykax kunatix q'ipxasarakixa, recursos de emergencia, mallkutaykax q'ipnaqixa. Uka recursos de emergenciax sañ muniwa, kuka inalmama, capaz mallkux kuna hasta wali ocupatäskaspun, irnaqaskasput, qarjtaspas, ukat mamapi ukax ch'amacht'añtaki inalmama apanix. Uka mallkux tayka q'ipt'atax. Ukat aka inkthatariparus, pirastariparus, uka taqpach significadoniw nanakanxa. Por ejemplo, este ch'uspa es, pues, símbolo de venia, de respeto para interrelacionarnos con los hermanos, en la política social, ukham wali aski, ukham uñt'atawa, taqpacha indumentaria qhanañcht'apxirisma jilata Freddy. Entonces, a ver, mä uru sumpachpin, a ver, wayrur punchuniw jutäwa, uka qhanañcht'apxarakïma. Por ejemplo, wayrur punchunxa, ch'iyarax kamsañch munixa, es la memoria de la fuerza telúrica en contacto con el universo. El color rojo significa también la sangre rebelde de las naciones, pueblos indígenas originarios que nunca nos van a poder exterminar. Inamayaw kuns parlasipki ukax, munañaninakax, entonces, nosotros tenemos, pues, el respaldo de la naturaleza. Entonces, wali aski jilata Freddy, jornalaw akanxa, hasta ukanak qhanañchna educación tuqita, religión tuqita, la política social originario, taqi chiqitpin, a ver, la economía del mundo andino, ¿cuál era? Ahora sí está más jilata o catedrático, ¿no? A ver, ¿cuál era la economía del mundo andino antes de la invasión española? Jani jilata yatxitix, ¿no? Porque nos han colonizado. Exacto. Los licenciados, los diplomados, los masterados, los doctorados son altamente colonizados. ¿No es cierto? Entonces, o sea que nuestra sabiduría del mundo andino nos han hecho olvidar, pues. Pero aún persiste en Jesús de Machaca, porque nosotros no hemos tenido patrón, por eso nos estamos conservando esta cultura viva. Ukaw domingo nanaka thuqurt'asipxaxa, entonces, jilatanakaru ch'amacht'awañ muntxa, paypach jach'a mallkunakaru ch'amacht'awañ muntxa, jilata Néstor Carlo, jach'a mallku, arax suxtat, khumarak jilata Delfín Inda, aynacharat jach'a mallkurak, mallku tayka, jupanakax khum sarnaqt'asipxix, nanaka mä wawakipiniw arunt'asipxtxa, entonces, a ver, mallku taykat mä ura qhanañcht'apxäma, taqpacha kamsañch muni, polleritapas kamsañch muni, pirastaripas kamsañch muni, porque 20 provincianx sindicalismo apnaqchix, sindicatox janixay achilanakasan amuyupäkchitix, sindicatox ukax Carlos Marx, uka jaqi kha Europa markat uñstayataynix uka sindicalismo, ukat uka kunatakis uñstayataynixa, aka Revolución Francesa ch'amachañataki, entre el capitalismo y el proletariado, 1789, ukhat jichhakamaxay anchita capitalistanakaxa, jupanakax ejércitos, policías, hasta abogados, fiscales, jueces, khum ch'amachasipchix, pero pueblo originario, trabajador, proletariado, jani khitis ch'amachasktanti, jiwasarux respaldistux anchitaxa la naturaleza. A ver, Illiman achachilamp juma burlasismat, jani, Qaqak achilas, aviones, con aviones chikayra mangas, ni helicópterompis recuperañ, porque ese es el poder de la naturaleza. Entonces, el hombre andino, nosotros tenemos, pues, la interrelación con la naturaleza, nosotros somos lectores de la naturaleza, nosotros somos parte de la naturaleza, nosotros somos, pues, el resumen de la naturaleza. Uka pusi arunak jach'pacha qhanañcht'asnaxa, uka wakisixa, waynanaka, tawaqunakaruxa ch'amañcht'añaxa, dar una educación comunitaria para que la educación pueda responder a la necesidad de la juventud estudiosa. Pero mientras en la vida cotidiana que es, kunjamarakïtan, las universidades, hermanos, siguen colonizando, los institutos siguen colonizando. ¿Por qué la educación está así? Kunats wawanakasa kasi japatan ciudadans, kawkhans, con sopa de fideo manq'ix. Es que no hay una educación adecuada para la sociedad humana. Para la sociedad, ajá. No, entonces, como no hay una clínica culera, pues, entonces, ya corro, ya corro. Muy bien, entonces, a ver, pay jach'a mallku, khumaraki, este, jiliris mallku awkis, jiliris mallku taykas, mä wawaki qamart'asiñäni nayax alwat purintanix, ukat yast, ukhar arunt'asiñäni, ukat mä licencia mayt'asiñäni, pachamamatxa, ukatxa, ukharu yast, las 9 de la mañana, ukharu nanakanxa yast, uka qhatuchasirinakax yast, amukiw mistsunxix plazat, ukhaw nanakax, nayrax todavía cabildox yast muyst'iritaynax pichañamp jamaw plazax picht'iritaynax ch'usitak risinaw qinaqinax mantantanix. Jichhürunakax ni ukhamakiw ni qarjtañ jamak munxapxarak nanakas, ¿no? Wali askipinitaynaw uka política social originaria utt'atax nanakanxa. Entonces, ukhamaw domingo uruxa nanakax yast, ayllut ayllu, ukax bloque, bloque jichha uñsti. Ya. Mä bloquex yasta mä rosat pollerankamak, mä bloquex lila pollerankamak, mä bloquex ch'uxña pollerankamak. Ukhama kullakitanaka residente, kullakitanaka ukham purt'ayanxix yast. Bloque, bloque thuqt'asiñäni saskun. Ucha qapu phirur jampiniw muyt'apxanix uka urux, ukham isthapt'asit ninkhar sasktxa, sank'ay panqarjam isthapt'asitaw kullakitanakax, residente kullakitanaka purt'anin, ukat uka mantanakax willtxapxan, ukat original isthapt'asipxani, ukhamaw thuqt'asipxanix, waynuchunakas ukhamanakax qhaw uchant'asipxani, yast, ukhamaw thuqt'asiñänix. Es muy interesante, muy llamativo es esa danza. Mä mara gringa purintanitayna, Holandat purintanitayna, ukat mä yast cholita isthapt'asix, ucha janq'ukha, aquella señora parece pata de tunta, ¿no? Sasa, uñch'ukatkarïnxa. Ukhama, gringonakas wal thuqt'añ munix, ukan mä, chamani Jordan, ama norteamericano, machaqiñunakar yatishipkarakit ukax, mallk lurañ munxix todavía, porque no quiero aprender si, cómo es esta política social originaria. Bonito, ustedes esas normas tienen ustedes, licencia mayt'asiña, ¿no? ¿Cómo es esto? Si wal musparixa, ¿no? Extranjeronakax, anchita nanakatix autonomía indígena originaria ch'amacht'apxarachkata, hermano. Hubiésemos sido modelo a nivel nacional, internacional, porque yo tengo todos los instrumentos cómo aplicar la autonomía indígena originaria y cómo insertar a la educación occidental los instrumentos en área de educación y cómo podemos también revitalizar la religión del mundo andino. Ukhamaw jilata Freddy, entonces, a ver, ukhamaw ch'amacht'awañan, arunt'apxsmaw taqpacha machaqiñunakaru, hermanos residentes, jumanaka isch'ukt'asinipkta radio, también el medio de comunicación televisivo, uñt'asinipkaraktaw, entonces, domingokamay jikist'añkama jilata Freddy, inach chillqt'anipxäta, arunt'asiniwañan jilata, yuspagar katuqt'atamat jilata Freddy, hermana Nancy, yuspagarpin a este medio de comunicación. Muchas gracias. Wali, wali jilata Abdón Javier, Jesús de Machaca, provincia Ingavi tuqita. Purt'aniwayaraki jilata kullakanaka. Domingo uru, ya está. Pacha jutxanix jutawayaw, ¿no? Mä maras uksa tuqin, ya está, qamart'aniwaytan ukhamay. Ya está, plaza uñjaniwaytan, kunjamas uksa tuqin thuqunt'apxi. Chikutxa walipuni, ya está, khama, khama, yaqhipanakax jawq'asis. Manta katarin jamay jawq'apxix, ¿no? Yaqhipanakax ayt'atakirak thuqunt'apxi. Wali, waliwa, jilata kullakanaka.